မွတ်စလင်ကို ချစ်လို့ မွတ်စလင်ကို ယူစာပါ။ အဓိကဆိုကေ အချစ်ဆိုကေ ဘာသာရေးနဲ့ မဆိုင်။ အချစ်ဆိုကေ။ ဘာသာရေးနဲ့ မဆိုင်ပါ။ Dase onorá tiañ zindiki añáre accíli tarallá dila, inda sáña ze didiriza. Assalamu alaikum. Walaikum salam. နေကောင်းပါလား။ နေကောင်းပါရေ။ အမ ဇာလောက်ရလဲ ရီလို့ ကြည့်လိုက်ပါ တစ်ခေါက်စီ။ 1000၊ 1000၊ 1000။ 1000၊ 2000၊ 3000၊ 4000။ ကျန်ကရေ။ 4500၊ 5000၊ 5500၊ 6000၊ 6500၊ 7000၊ 7500၊ 8000။ ရထားပါရေ။ 8000။ 8000။ 9000 ပါနော်၊ 9000။ 9000၊ 9500၊ 9000၊ 2000။ ဇာလောက်ပါလဲ။ 10000 ပါ။ Ji, beca beci cúkuriya. Ar dase aññí yágguattú kissú hotá fusár loiyum, onorá dase fúniyon. Ibá zibá niki añár bái 10,000 ibá óilde yágguar hásbend, mani zamai hoódiri añára hotá mazé. Aññí dase maiyafúattú kissú hotá fusár loiyum, yar age dase ín fusár noloi aññí. Aijja dase incálla aññí dase kissú hotá fusár loiyum, onorá dase bídiyo bare dúrottú fottíek zone cíyar diba. Ar dase bóinolla dua goríba. Ar dase ar ekkán rikúes gorídde, mui ze honó báiyaindóttu zudi kissú thiañ foicá itará sápot gorí faro, beca beci bála óibo. Itará ekkán gór loibo, eggúa báiye dase beggún kini diyé, cúm gór sámana zedún asé, híin ar lukmán nolagibó, beggún kini di félaiye. Assalamu alaikum. Walaikum salam. မ နေကောင်းပါလား။ နေကောင်းပါရေ။ မ နာမည် ဇာခေါ်ပါလဲ။ ဗမာ ရခိုင်ပိုင်လား။ ဟုတ်ပါ၊ ဟုတ်ပါ။ ဝင်းစန္ဒာပါ။ ဝင်းစန္ဒာပါလား။ အဂု မွတ်စလင်နာမည်ကဝါ။ ခတီဂျာပါ။ ခတီဂျာပါ။ ခတီဂျာပါလား။ မိသားစု လူ ဇာနှစ်ယောက် ရှိပါလဲ။ လေးယောက် ရှိပါရေ။ လေးယောက် ရှိပါလား။ ဟုတ်ပါ။ ဇာသူပါ။ ဘာဘာ ရှိပါရေ၊ အကို ရှိပါရေ၊ ရောက်မ ရှိပါရေ၊ ရောက်မ တူမချေ ရှိပါရေ။ အော်၊ အမိတိ မရှိပါလား။ အမိ မရှိပါ။ ဇာမှာပါလား၊ အမိ သီလားပါလား။ အမိ သီခပါယာ။ အော်၊ ဇာက သီလားခပါလား။ ဆယ်နှစ်လောက် ရှိပါယာ သီခစာ။ အော်။ အထူးကော်မရှင်ဆိုကေ အသူ မကို အတင်းအဓမ္မ ခိုးယူလာစာပါလား။ မဟုတ်ပါ၊ ချစ်လို့ ကြိုက်လို့ နှစ်ယောက်စလုံး သဘောတူလို့ လာစာပါ။ ဟုတ်ပါ၊ ဟုတ်ပါ။ မွတ်စလင်ကို ချစ်လို့ မွတ်စလင်ကို ယူစာပါ။ အဓိကဆိုကေ အချစ်ဆိုကေ ဘာသာရေးနဲ့ မဆိုင်။ အချစ်ဆိုကေ။ ဘာသာရေးနဲ့ မဆိုင်ပါ။ မောင်တောက၊ ရခိုင်ပြည်က ဇာဖြစ်လို့ ထွက်လာရစာပါလဲ။ မောင်တော ဘင်္ဂလာကို လာရစာပါလေ။ အသူ့ကို လက်မခံပါလား၊ မိသားစု။ လက်မခံပါ။ ဇာဖြစ်လို့ပါလဲ။ သဘောမတူပါ။ မွတ်စလင်လူမျိုး ဖြစ်လို့ပါလား။ မွတ်စလင်လူမျိုး ဖြစ်။ အဓိကဆိုကေ အချစ်မှာ ဘာသာရေးနဲ့ မဆိုင်။ မဆိုင်ပါ။ ယင်းသူရို့ကို ဇာပြောချင်ပါလဲ။ သူရို့ သဘောတူတူ မတူတူပါလေ။ မက ချစ်လို့ ယူထားစာပါလေ။ ဟုတ်ပါ၊ ဟုတ်ပါ။ အသူနဲ့ တစ်ဘဝလုံး နီပါလား။ တစ်ဘဝလုံး နီပါဖို့။ ဟုတ်ပါ၊ ဟုတ်ပါ၊ ကျွန်တော်ရို့ ဆုတောင်းပီးပါမယ်။ အားရို့ ပရိသတ်ကို ဇာပြောချင်ပါလဲ။ စိတ်ထဲမှာ ဇာရှိပါလဲ။ အဲ့တိတ်တင်းပါလား။ ဟုတ်ပါ။ စိတ်ထဲမှာ ဇာရှိပါလဲ။ Profile gare. Te kula ma prai. Tu dase fusale to mone hode, tumi to gua mogor maiya holi asho, beca beci cukuriya. Hé, ar bata made li asho, ar ar gia made li asho, cukuriya tumare. Ekon tumar senda ki? Tuáñr ekkán monca ki, tuñí kibáre rakíbolla ainno de náki hoddin rakíba de fathái diba de? Nodi ba din di bosór táibo de. Tuáñrtu keén lage, biccác lage né, yían dase mon suwal no, yían dase maincór suwal. Tuáñrtu biccác lage né, uggwá dase ze koumi niki añáre zalar. Koum híba dase añáre bata mada aiccé goille uggwá maincóttu ki lage? Sondeho lage. Mane tuáñrtu hoddúr biccác lage, tuñí zodi biya goijjó, tuñí to biya goijjó ya. Tuñí biya goijjó, tuáñr bou hísabe tuáñrtu hoddúr biccác lage hoddé yían gana kagori one hoóda hon. To tara pasan añí biccác gorí de. 100% biccác lage no, 100% yun cimu asé, 100% mane tara rekainú foijjonto biccác asé. To ei beca beci cukuriya. Ar tuáñrtu ki aros goittó mone hor, añárar zinniki pereti okkol asé taráre? Tarar beggúnore cukuriya ze tará añáre modot goijjé. Sar mutti añára endilla gorí de buli aca gorí añár beggúnore. Onora abar somade onora tu ki tiya foisa sunna sandi asé na? Añára tu de, añára tu hor tiya, tiya tu asíl, inere ganta hosa giye diri de. အော်။ အမ အစွမ်း ပိုက်သာ ပီးစာ ယင်းသူရို့ကို ဇာပြောချင်ပါလဲ။ အကူအညီ ပီးစာ ယင်းသူရို့။ တော်တော် ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့။ Onora dase ze tará niki tiya di tará dase beca beci dase ki gore aros gorer. Ar kada mui e video made specially dase request gorin de, please, onora dase please cizu uzu sayare. Onora mehermani gori are dase tará kisu help gori bai tará dase kada giristi gori kengori diyum de. Giristi gori kengori diyum hodde dase ar tu mata made raka gori yagwe hodde. Ami muhabbot goijji, muhabbot loyare dase batare loyare te kule mesai. Honó sain no gore batare loyare ki loyare. Honó sain no gore, batare loiyare ki loiyare. Aca gori onora beggune dua goriba, ar mui abar request gori de, please stand with them.